تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 702. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، منصور نریمان و جهانگیر ملک قسمت‌هایی را در مایهٔ دشتی اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 702 تک‌نوازان.